माता की जय। छत्तीसगढ़ महतारी की जय। सब्जी मा मिठाथे, सब्जी मा मिठाथे जैसे भाजी बोहार हे। अउ हमर गांव के जम्मो दाई दीदी भाई बहिनी मन ला, चाचा भतीजा छत्तीसगढ़ी नाचा पार्टी, ग्राम भोथड़ी पहंदा के डहन ले गाड़ा गाड़ा जय जोहार हे, जय जोहार हे। तो संगवारी हो, ऐसे तो आप मन जानतेच हव मोला कि मैं कोन हंव तेला। मैं इही गांव के गौंटिया हंव, अउ मोर सीमित परिवार हे, एक झन हे मोर लड़की। लेकिन जब भी मैं कहीं से आथंव, ना तो वो गौंटिन के पता, ना तो वो दरोगा के पता। ए चंदा के माँ, ए चंदा के माँ। ए चंदा के माँ। हमर घर के गौंटिया बिहनिया निकले रही, तहन वो जगन बैठही, वो जगन बैठही, वो जगन बैठही। एक कनक मोला देखही नहीं, तहन ये बाबू पिला मन के जिस एड़ी क्रिस कारवां चल जाथे। माईलोगिन के कतका कन बुता, माईलोगिन ह जानही। एक दिन माईलोगिन के बुता ल करके देखाय, ओकर पाँव तरी नहीं गिरिस त मोर नाम ल बदल देहू। आवन देख, चाय ह बनाय हंव, चाय ह जुड़ा गे, भात रांधेंव, भात ह जुड़ा गे। भगवान जाने हमर घर के गौंटिया कहाँ आथे, कहाँ जाथे, पता च नहीं रहय दई। कस वो, मैं तोला पूछथंव, ते कहाँ गे रहे? कहाँ जाहूँ, वो बखरी कोती गे रहेंव घर में। अरे बखरी कोती गे रहेस, बढ़िया करेस। अरे दरवाजा ला लगा देते। का भंग भंग ले खुला कर दे। एक काम कर, एतिया, ये बता। काय? ए दरोगा कहाँ हे? मैं दरोगा कहाँ जानहूँ वो? अब तोर असन उहू घूमत होही, खेत डहन जाहूँ केहे हे, कोन जनी गे हे धन नइ गे, तो ओकरो पता नहीं हे। ते ठीक कहाथस। ओ बेटा ना, खेते डहर गे होही। ठीक हे, मैं ओला पता करत हंव, ते घर में रह, सोच बाई। हाँ। ए दरोगा, अरे दरोगा। ये छिन भर छोड़ाय नहीं तोरे सुरता, सपना में छनना ना सुनाय रानी। ये परी रे परी रे परी रे रानी, का जादू डारे रानी, का जादू डारे, का जादू डारे रानी, का जादू डारे, का जादू डारे रानी। वाह रे, का जादू डारे। या, मालिक, पाँव परत हंव दादा। खुश रहो बेटा, खुश रहो। काहे? कहाँ गे रहे रे? खेत डहन तो गे रहेंव गा। खेत डहर गे रहे? हाँ। का हाल चाल खेत खार के रे? ओ, लुए के लइक हो गे रबी फसल वाला धान हा। हाँ, हाँ। मैं का बतावंव मालिक? कैसे? एक ठन बड़े जान बछवा। बड़े जान बछवा? वो छोटू भैया मन के। छोटू मन के बछवा? हाँ। राह ले ले, वो छोटू ल पहुँच लेवन दे बेटा ला। हाँ। तब बतावत हंव ओला। हाँ। ये बता, हाँ। वो तालाब किनारे वाला का हाल चाल हे? ये चना वाला ल कथस गा? हाँ, हाँ। ये तो चना लुए के लइक हो गे हे मालिक। हाँ, हो का गया। बतावंव मैं हा? कैसे? बाकी अब्बड़ कीरा होवत हे। लुए के लइक हो गे हे, बाकी कीरा होवत हे। त यार। काहे? ले ठीक हे। हाँ। मैं धमतरी जाहूँ ना, हाँ। दवाई लानहूँ बेटा, ते डाल देबे। हाँ। ठीक हे, चल जा। हाँ। अरे सुन तो। काहे? ओ, हमर नोनी कहाँ, चंदा नहीं दिखत हे? चंदा? हाँ? चंदा हा। हाँ, ओ कॉलेज गे हे गा। कॉलेज गे हे? हाँ। अरे, कॉलेज के छुट्टी हो गे होही, आवत होही। हाँ। एक काम कर बेटा। कैसे? बोलबे, तोर बाबूजी आगे करके, थोड़ा गाँव काम लेके धमतरी जाही कि बोलबे, तुरंत दौड़त आही। हाँ। जा बेटा। हाँ। ए चंदा, ए चंदा वो। मटका दे पुलका दे गली मारेंगे, मटका पुलका दे गली मारेंगे, मैंने वो कर धनिया। लचके तोर कमरिया, ओ गोरी, लचके तोर कमरिया। लचके तोर कमरिया, ओ गोरी, लचके तोर कमरिया। कस टूरी, डरवा के मार डरबे। कैसे ते मोला ये बता, काहे गा? तोर कॉलेज के छुट्टी हो गे? हाँ। त ये बता टूरी, तोर कॉलेज के तोर छुट्टी हो गे हे, हाँ। अउ तोर संगवारी मन अपन अपन घर आ गे हे, त ते का करत रेहे तू? अरे मोला का हे गा, हाँ? मैं तो वहाँ ट्यूशन गे रहेंव। का गे रहे? ट्यूशन गा। ये दादा काला कथे टीसन रे? ते नहीं जानत गा? नहीं जानन दादा। नीच्चट जोजो हस गा। हाँ। जेला हमन कॉलेज में पढ़थन ना, हाँ। तेला रिवीजन करथन, तेला ट्यूशन कथे गा। या उही ल कथे वो? त गा। ये दादा, तोर टीसन फीसन ला मार गोली, चला मालिक बलाथे। चल। अरे लचके तोर कमरिया ओ गोरी, लचके तोर कमरिया। लचके तोर कमरिया ओ गोरी, लचके तोर कमरिया। ए मालिक, हाँ। वो दे आगे। अच्छा। पाँव परत हंव। खुश रहो बेटी, खुश रहो। चंदा, हाँ बाबूजी। पढ़ाई लिखाई कइसे चलत बेटी? एकदम फर्स्ट क्लास चलत बाबूजी। बढ़िया चलत ना? हाँ। अरे हमला पूरा विश्वास हे, हमर लड़की अच्छा पढ़ाई लिखाई करथे। काबर? विक्रम सिंह दाऊ जी के लड़की हे। सुन ना बेटा, हाँ। अरे बस्ती काम लेके मैं थोड़ा धमतरी शहर जात हंव वो। अरे तोला कुछू जरूरत होही त मंगा ले। वैसे तो आपके आशीर्वाद से मोर कर हर चीज हे बाबूजी। हाँ। हाँ, पर मोला कॉलेज जाय बर बहुत दिक्कत होथे, त ते मोर बर स्कूटी ला देते। अच्छा, स्कूटी लाना हे? हाँ। ठीक हे बेटी, तोर बर अच्छा से स्कूटी ही लाहूं, लेकिन पढ़ाई लिखाई अच्छा करबे बेटा। ठीक हे बाबू। ठीक हे, चल घर तरफ जा। ए चंदा के माँ, ए चंदा के माँ। काय हो? अरे सुन तो वो, थोड़ा बस्ती काम लेके मैं धमतरी शहर जात हों। अरे तहूँ ल कुछू मंगाय बर होही त मंगा ले। सिरतोन काहत हव जी? हाँ। अइसे तो मोला बर सबो चीज हवय। हाँ, हाँ। अब तें काहत हस त मैं ह मंगा लेथंव काहत हंव। हाँ, तो। सिरतोन काहत हव धन लबारी काहत हव वो? अरे सही तो बोलत हंव वो। सुनत हस, मैं राजिम मेला गे रेहेंव नहीं। हाँ। त मैं ममा ममादाई मन संग नान-नान गे रेहेंव, तब के मैं ह नइ खाय हंव, तेला नानतेस किथंव वो। वइसने अब नइ मिलत हे एती अब्बड़। त काला, बताबे तब तो। सुनत हस? हाँ। सिरतोन काहंव वो? लाहूं तो वो। अब नइ मिलही त? अरे खोज के लाहूं, कहूंचो भी लाहूं, लेकिन लाहूं। सुनत हस? हाँ। मोर बर नहीं, तें ह भक्का लाड़ू नान दे। कहाँ रहे रे जिछुट्टिन? ओतका बड़े धमतरी शहर जाहूं, तेकर भक्का लाड़ू लाहूं। ले ठीक हे ददा, तोर बर भक्का च लाड़ू लाहूं, लेकिन घर के देख-रेख, खेत-खार, घर-परिवार के सब जवाबदारी तोर। हाँ, वो तें चिंता मत कर, तोर आवत ले नहीं, ये पत्ता तक मोर पूछे बिगर डोलय नहीं। अइसे? हाँ। ठीक हे गौंटनिन, हम ल तोर ऊपर पूरा भरोसा हे, ले फेर मैं चलत हूँ। हाँ। ए दरोगा। या, काय मालिक? एती आ बेटा। काय? अरे बस्ती काम लेके मैं थोड़ा धमतरी शहर जात हूँ बेटा। धमतरी जात हव? धमतरी जात हूँ। हाँ, हाँ, हाँ। अरे तहूँ ल कुछ मंगाय ल होही त मंगा ले। मालिक। हाँ। मैं जब ले तुंहर घर नौकरी करत हूँ ददा, हाँ, हाँ। तब ले तुंहरे घर खावत-पियत पड़े हूँ। हाँ, नहीं, सही बात रे। तो का मंगा डरंव रे भाई? अरे कुछु शौक लागत होही त मंगा ले। त तें लाबेच गा? लाहूं काहत हंव रे। हाँ, त ले, ले आबे। त काला लाहूं रे? गुपचुप रे। गुपचुप वाला। ओतका बड़े धमतरी शहर जाहूं, ते बर गुपचुप ला धर के लाहूं। देहात गली-गली ठेला में बेचावत हे। एती आ रे। काय? ले ठीक हे ददा, तोर बर गुपचुप ही लाहूं रे। लेकिन घर-परिवार, खेत-खार के सब जवाबदारी तोर बेटा। हाँ मालिक। ठीक हे? हाँ ददा। ले फेर मैं चलत हूँ। हाँ, हाँ। जातेच हस गा? हाँ, जात हूँ बेटा, जात हूँ। हाँ, ले जा, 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 जा। सुन तो। का होगे रे? झिल्ली में लाबे गा। नहीं गा, पसर में लाहूं। माँ। काय बेटी? कहाँ चल देथस वो? मैं जब भी कॉलेज ले आथंव, तें नइ राहस। सही भात-साग तोर बर रांधहूं नहीं वो। सुन ना माँ। जब मैं ह कॉलेज ले आत रेहेंव ना, हाँ? त हमर संगवारी मन ह तरिया नहाय बर जाबो कहत रहिस वो। त मोला तरिया नहाय बर भेज देतेस का माँ? सुनत हस बेटी, अभी तोर बाबूजी गिस हाबे न, मैं केहे हंव, इहाँ के पत्ता मोर बिगर नइ डोलय केहे हंव। सुनत हस, हमर घर में तरिया, हमर घर में बोर, हमर घर में टंकी, हमर घर में नल, तें जतका नहाय बर हे तोर संगवारी मन ला बला ले, डुबक-डुबक के टंकी में नहाव। भेज दे न माँ। सुनत हस बेटी, हाँ? नइ भेजंव वो, तें मोर एक ठन आँखी, एक ठन अंगरी, हड़िया कस सीथा चटके हस। मैं तोला कइसे भेज दूं, तेला बता। भेज दे न माँ। नइ भेजंव बेटी, मैं नइ भेजंव। तें मोर अच्छी वाली माँ हरस ना। भेज, मैं नइ करंव दाई, तें ह कहीं। भेज दे न माँ। नइ भेजंव दाई, नइ भेजंव वो। भेज दे न वो। सिरतोन नइ भेजंव काहत हंव वो। भेज दे न माँ। कोन-कोन जात हे, तेला बता। मोर संग माँ। हाँ? मोर संग माँ पम्मी हे अउ रानी हे वो। अब जल्दी आहू। हाँ। ले जा त भई, जल्दी आबे। ठीक। ए दरोगा भइया। या, काय नोनी? का करत हस गा? कइसे, मोर कोई काम-बुता नइ हे? नहीं गा, का करत हस कहिके मैं पूछत हंव। अरे ददा, बइला-भइंसा ल पैरा देत रेहेंव। सुन ना गा। हाँ। जब मैं ह कॉलेज ले आत रेहेंव ना, हाँ। तब वहाँ संगवारी मन ह तरिया नहाय बर जाबो कहत रिहिस गा। हाँ। हाँ, त कइसे केहे? त तें मोला तरिया नहाय बर भेज देतेस का भइया? यो। तभे ये टूरी मोला लुढ़ारत हे ददा। का कथस वो, तें तरिया नहाय ल जाहूं कथस? हव गा। नइ जाना हे। काबर गा? अरे भाई, तोर घर का चीज के कमी है? बोर है, कुआं है, ऊपर से सरकारी वाला नल लगतेच हे, त फिर का करे जाबे? नहीं जाना है। भेज देन गा। भेज देन भैया। नहीं जाना है, बोल देना। भेज देन गा। अरे नहीं जाना है, बोल देना। सुन ना। काय? ते मोला तरिया नहाय बर भेजबे ना? हाँ। त मैं तोला 500 दूं। 500? साले मोर कर अभी एको रुपया नहीं है दादा। एक काम करथंव, भेज दों का? भेज देथंव, 500 फोकट में नहीं आ दादा। ये चंदा। काय गा? त ते जाहूं कथस वो। हाव गा। तो इसने में ले जा। ठीक है। काय गा? पहली पैसा ला तो निकाल। देखा त बहनी, मैं तरिया गेच नहीं हूँ, हाथ ला खसरे वहाँ पैसा बर। निच्चा जी छुट्टा तैसे लागते हो। सुन ना गा। काय? अभी 300 रख ले। हाँ। और नहा के आ ना, 200 दे दूंगा। अभी 300 देबे? हाँ। नहा के आबे तो हम 200 और देबे? हाँ भैया। बन जही। ए, ठीक। चल दे। हावे गा? हाबे, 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 हाबे। ले चंदा, सुन, अब ते तरिया नहाय ला जाते अच्छा। हाँ। देख बहनी, ते अपन रास्ता में आबे और अपन रास्ता में जाबे। ठीक है भैया, मैं अपन रास्ता में जाहूँ, अपन रास्ता में आहूँ। चल ठीक है, जाओ। टाटा। बाय बाय। टाटा। अपना छुपाऊंगा, सबको बताऊंगा, सबको कसम से मैं अपना बनाऊंगा। तू है सनम मेरे प्यार, हाय मेरे दिल मेरे यार। तू है सनम मेरे प्यार, हाय मेरे दिल मेरे यार। सबको बताऊंगा, सबको कसम से मैं अपना बनाऊंगा। तू है सनम मेरे प्यार, हाय मेरे दिल मेरे यार। तू है सनम मेरे प्यार, हाय मेरे दिल मेरे यार। तू है सनम मेरे प्यार, हाय मेरे दिल मेरे यार। तू है सनम मेरे प्यार, हाय मेरे दिल मेरे यार। तू है सनम मेरे प्यार, हाय मेरे दिल मेरे यार। हाय, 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 हाय। माँ कसम, माँ कसम, क्या यह महफिल जमा रहा है! हाय, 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 हाय। मेहरबान कदरदान साहिबान, भीष्म पितामह जैसे मेरे पिताओं और राम जैसे मेरे भाइयों, माता जगत जननी जैसे मेरे बहनों और लक्ष्मण जैसे छोटे-छोटे नन्हे मुन्ने मेरे भाइयों, हमारा छत्तीसगढ़ी नाच पार्टी, चाचा भतीजा, अबे चंदन कुमार डहान ले सादर जय जोहार। संगवारी हो, कैलाश पर्वत पर शंकर भगवान डमरू किस लिए बजा रहा था? क्या अपने ढोढ़िया को नचाने के लिए? नहीं दोस्तों, नहीं, वो तो अपने परबतिया को रिझाने के लिए बजा रहा था। कदम के झाड़ पर कृष्ण भगवान बांसुरी किस लिए बजा रहा था? क्या अपने गौवा को रिझाने के लिए? नहीं दोस्तों, नहीं, वो तो अपने राधा को मोहने के लिए बजा रहा था। और हम यहाँ क्यों आए हैं? आलू छिलने? नहीं दोस्तों, नहीं, थोड़ा हंसाएंगे, थोड़ा गुदगुदाएंगे और रात भर मनोरंजन कराएंगे। तो आओ संगवारी हो, मैं एक गरीब मतारी की बेटा हूँ। आज मोर मतारी ह, आज एक-एक रुपया कौड़ी-कौड़ी सकेल के आज मोला पढ़इस लिखइस, अउ अच्छा नंबर से डिग्री लेके पास भी हो गए। लेकिन 20 बरस होगे मोर मतारी मिले। आज 20 बरस होगे मोर मतारी से मिले। कौन जाने कैसे होही मोर मतारी हा, का हाल होही मोर मतारी के, कहाँ गिरत होही, कहाँ हपटत होही मोर मतारी हा। चल भगवान, मोला घर तरफ जाके पता लगाना चाहिए। तू है सनम मेरे प्यार, हाय मेरे दिल मेरे आशिक। तू है सनम मेरे प्यार, हाय मेरे दिल मेरे आशिक। तू है सनम मेरे प्यार, हाय मेरे दिल मेरे आशिक। देखे ना, आए बर तो आ गया, लेकिन घर में मोर महतारी के पता नहीं है। चल, थोड़ा आवाज लगा के देखना चाहिए कि मोर महतारी है यहाँ कहाँ? तरिया भारी धुरिया, अबड़ गड्ढा है दाई। बट पाचरी में बाँचे हो दादा। माँ, माँ वो, ए माँ। ये कौन आ बेटा? ते कौन आ दादा? अरे दरवाजा तो खोल वो, तभी तो देखबे का मोला। अब दरवाजा रहती त मैं नहीं खोलते बेटा। मैं बेसरम ला रूंधे हों दादा। अरे यार, मैं भी कितना बुद्धू आदमी हूँ यार। अरे यार, मोर घर में तो दरवाजा नहीं है। मैं तो शहर के चक्कर में, मैं मोर घर में दरवाजा खोजत रहे हूँ, लेकिन मोर घर में तो दरवाजा नहीं है। चल यार, राचर ही खोल के जाना चाहिए। हो सकते मोर मतारी घरे में होही। माँ, आगू में खड़े हवस त घुच देबे वो, मैं राचर ला खोलत हंव। अरे, ते मोला नहीं पहचानत हे? मैं नहीं चिन्हात हंव बेटा, ते कौन आ दादा? एती आ माँ, एती अंजोर में आ माँ। ते मोला नहीं पहचानत हस माँ? मैं नहीं चिन्हात हूँ दादा। माँ, मैं तोर सूरज हरों माँ, सूरज। ते सूरज हरस? हाँ माँ। सूरज ला त नानपन के ओकर ममा घर अमरा दे हंव बेटा। हे भगवान, कैसे बताऊँ मोर मतारी ला कि मैं तोर वही सूरज हरों? ते मोला नहीं पहचानत हस माँ? नहीं चिन्हात हूँ दादा। माँ, मैं तोर छोटा सा, प्यारा सा, नन्ना सा, मुन्ना सा, वही तोर सूरज हरों माँ, वही तोर सूरज हरों। ते वही सूरज हरस? हाँ माँ। ये सूरज। ये सूरज। हाँ माँ। आज ते आगे बेटा, मोर छाती जुड़ा गे सूरज। हाँ माँ। हाँ बेटा। हाँ, तोला मैं भी आज 20 बरस बाद देखत हूँ माँ। हाँ बेटा। तोला देखे तो ऐसे लगे माँ, आज मोर कलेजा ठंडक पहुँच गया। हाँ बेटा। ये सूरज। हाँ माँ। तोर पढ़ाई लिखाई कैसे चलत हे बेटा? अरे, मोर पढ़े लिखे ल पूछस माँ। हाँ बेटा। मोर पढ़े लिखे न माँ, एकदम फर्स्ट क्लास, एकदम जोरदार जात माँ, एकदम जोरदार। का होइस बेटा? हाँ माँ। ए सूरज, अब का होगे वो? तोला कोई नौकरी वोकरी लगिस बेटा? माँ! हे भगवान, कइसे बतावंव मोर महतारी ला कि मोला नौकरी नइ मिलिस। सुनत हस माँ? हाँ बेटा। ए बड़े-बड़े पइसा वाला मन ला, हाँ। बड़े-बड़े धनवान आदमी मन के, हाँ बेटा। ओकर मन के नौकरी हरे माँ। हाँ। हमर जइसे गरीब आदमी के कहाँ नौकरी माँ? 1 लाख 2 लाख रुपया मंगथे माँ। हाँ बेटा। त हम गरीब आदमी कहाँ से 1 लाख 2 लाख रुपया दे पाबो? सही बात हे बेटा। हाँ माँ। लेकिन ए गाँव ल छोड़ के हमन कोनो डहर नइ जान बेटा। बने कहत हस माँ। हाँ बेटा। सुनत हस माँ? हाँ। ते बने कहत हस माँ, ए हमर छइहां भुइयां ला, ए हमर धरती दाई ल छोड़ के न माँ, अब मैं सहर कहीं नइ जावंव माँ। हाँ बेटा। इहिंचे कमाबो खाबो, अब इहिंचे रहबो माँ। बेटा। हाँ सूरज। मोला नौकरी नइ मिलिस त का होगे माँ? हाँ बेटा। मैं कहीं से भी दो वक्त के रोटी लाके तोला खिला सकत हंव माँ। हाँ बेटा। फेर ए हमर गंवई गाँव ल छोड़ के न मैं सहर कहीं नइ जावंव माँ। सूरज। हाँ, ते माँ। बहुत दूर ले आए हस बेटा। सुनत हस माँ? हाँ। सुन ना माँ, वाकई ते बने कहत हस माँ। हाँ बेटा। मैं बहुत दूर से आत हंव माँ। हाँ बेटा। मोला अब्बड़ जम से भूख लगे, एक आध कौर बासी वासी होही त दे माँ। सुनत हस बेटा? हाँ माँ। मस्त तालाब डहर ले आ जा बेटा, तोर बर गरम गरम खाना बना दूं सूरज। अइसे? हाँ बेटा। ठीक हे माँ, मैं तालाब से नहा के आवत हंव। अउ ते काम भी पता करके आत हंव माँ। ले जा बेटा। तब तक ते मोर बर गरम गरम बना के रख दे माँ। हाँ बेटा। ले माँ, मैं जल्दी आत हंव। हाँ जा बेटा। ए सूरज, ए सुनत हस बेटा? अरे, का होगे माँ? अपन रस्ता म जाबे अउ अपन रस्ता म आबे बेटा। ओहो, काबर वो? ए जमाना हे ते खराब हे बेटा। अरे, ते ओकरे बर डरत हस माँ। हाँ बेटा। आज मैं छोटे से बड़े होगे माँ, मैं अपन रस्ता जाहूँ अउ अपन रस्ता आहूँ। हाँ, ले जा बेटा। ले माँ, मैं जल्दी आत हंव। हाँ। तोरे रूपे गजब माला मोहे डारे, तोरे रूपे गजब माला मोहे डारे। पथरा जइसे तन लाख कोई डारे, पथरा जइसे तन लाख कोई डारे। तोरे रूपे गजब माला मोहे डारे, तोरे रूपे गजब माला मोहे डारे। देखत हस बहिनी, ए टूरी मन ला, मोला भुला लिस, अउ अगोरिस नइ, रेंग दिस। ना मैं घर ले कभू निकले नइ हंव, न ठीक रास्ता जानंव, न ठीक ही। अब करंव त का करंव भगवान। हाँ, एक काम करथंव, गाना गुनगुनात जाथंव, मोर आवाज सुनही ओमन, दौड़त चले आही। बिना संगवारी के, बिना संगवारी के, लागत हवे डर गा मोला। कइसे पहाही रे, ए बाली उमरिया रे, कइसे पहाही रे, ए बाली उमरिया। बिना संगवारी के, ओ, बिना संगवारी के, लागत हवे डर गा मोला। हाय, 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 माँ कसम, क्या कोयली जइसे आवाज हे यार। अरे यार, एकर आवाज अतका सुंदर हे, त गाना गाने वाली कतका सुंदर होही। मोला जरा नजदीक जाके देखना चाहिए कि वो हे कौन। कइसे पहाही रे, ए बाली उमरिया रे, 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 कइसे पहाही रे, ए बाली उमरिया। होगे दादा रे, एक्सीडेंट। यहाँ दे, यहाँ ट्रक के लट्टू फूट गे, अब स्कूटर होगे पंचर। अब तुमन देखा दाई हो, अभी सरपंच बने हे, तेकर कार्यकाल ठीक नइ हे कहिके आगामी में मोर सरपंच बनाबो कहिके कतका सकलाय हे आदमी जी। अउ ए टूला टूली के चलत हे सिटी। अउ ए काकल टूला ए, अउ ए काकल टूली ए ना, त मेले को सपट के देखना जरूरी हे। चल रे दादा, हमला हमर मालिक ह एक कना खेत डहन ले घूम के आ जाबे रे दरोगा, अइसे कहे हे। मोला तरिया डहन चलना चाहिए। चल रे भइया। ये मन कोन टूरी टूरा ए रे? यहाँ तरिया पार में झपावत हे। रा त भला देखना चाहिए। ये दादा, ये त हमर मालिक के टूरी चंदा ए रे। रा त, ए टूरा कोन ए देखन दे। रे, ते कतका बेर के यहाँ पर? ये पिक्चर चालू होहे ततका बेर के बे। ले दे। हमर गांव में कोनो मेर कहीं भी होइस, त सबले पहिली इही टूरा आथे देखे बर। चुप! आहा, त बढ़िया करे हस। हाँ। चुपचाप बइठ के देख। हाँ। हैं? हाँ। मैं एती हवों। हाँ। ठीक हे? हाँ। हाँ। अरे, ये कौन बेवकूफ यार, अरे, माँ कसम। पूरा कपड़ा गंदा कर दिया। अरे, पूरा कपड़ा गंदा कर दिया, क्यों नहीं बेवकूफ कहेंगे। अरे यार, आगे से धक्का मारना चाहिए ना। अरे, पीछे से धक्का दे दिया। अरे, एक बार तो सामने आए, फिर बताता हूँ मैं इसको। अरे, एक बार तो सामने तो यार, मुंह तोड़ दूंगा। अरे माय गॉड, पूरा कपड़ा गिरने लगा। अरे, ओ लड़का, तोला दिखे नहीं का? जवान लड़की देख के मार धक्का। अरे, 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 ए लड़की, जबान संभाल के बात कर, समझ गेस ना? धक्का तंय मारे हस कि धक्का मैं मारे हस? नहीं, धक्का मैं मारे हस। कइसे? तोला कलेचुप नहीं रहन भाय? हाँ। साले, कलेचुप बइठ कहात हों, त टिंग ले उठात, मैं हाँ। हाँ। चुप बैठ। हाँ। ए लड़की। हाँ? देख लड़की, मैं तोर मुंह नहीं लगना चाहता हूँ, समझ गेस ना? अरे वाह, तोर से मुंह लगना महूँ नहीं चाहूँ। हाँ, हाँ, मैं भी तोर जैसे लड़की से मुंह नहीं लगना चाहता हूँ। ते कहाँ जाता थे, ते सोझ बाट तोर रास्ता जा, समझ गेस ना? और मैं है ना, मैं हाँ, तुम्हारे ऊपर झपाबे। यदि नहीं जा सकत रहे। अरे ओ लड़का, ते जानस नहीं का, मैं काकर बेटी हरंव तेला? अच्छा, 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 लड़की अब अपन खानदान में आ गे। ए लड़की, ते काकर लड़की हस, मोला ओकर से मतलब नहीं, समझ गेस ना? अइसे का रखे तोर बाबूजी के नाम में? बता टूरी। अरे एक बार तो नाम बता, मैं भी तो देखता हूँ, ऐसे का रखे तोर बाबूजी के नाम में? अरे ओकर नाम सुनबे ना, त तोर पाँव तली जमीन खसक। बता के तो पैंट गिल्ला हो जाही। अरे, ऐसे बहुत सुना है मैं राजा महाराजा के नाम ला, समझ गेस? अरे एक बार तो नाम बता, मैं भी तो जानता हूँ। बता टूरी। अरे, कहात लागे, गांव के ठाकुर विक्रम सिंह दाऊ जी के बेटी हरंव बे। हाँ, अमीर बाप के बिगड़े हुए औलाद हरे। अच्छा, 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 विक्रम सिंह दाऊ जी के लड़की हरस ते, हाँ? हाँ। अरे, जानथों, जानथों। वैसन वैसन नाम ला तो मैं ऐसे जेब में लेके चलता हूँ। वैसन वैसन दाऊ जी ला तो मैं ऐसे खीसा में लेके चलता हूँ। अरे, कस रे, ते हा मोर मालिक ला अइसे खीसा म धर के चलत हवय। बता ना भाई। चुप! कस रे, ते चुपचाप नहीं रह सकस? हाँ। एकदम चुप बैठे रह, बता दे। हाँ। नहीं तो नंगत मार मारहूँ, नंगत मार मारहूँ। हाँ। समझ गेस ना? हाँ। चुप बैठ। हाँ। चुप बैठे रह। ए लड़की, हाँ? ते अभी तक यही खड़े हस, तोला बोले ना मैं, हाँ, सोच बात, मोर रास्ता से हट दे भाई ते, हाँ। अरे जाने अनजाने में मोरे से गलती होगे। मैं तो अपन संगवारी मन के चक्कर में जात रहे हूँ, अउ बेचारा लड़का ला दू चार बात बोल परे। मोला जाके ओकर संग माफी मांग लेना चाहिए। मांग ले, मांग ले, मांग ले। अरे! काहे? त ये टूरी ओ टूरा से काबर माफी मांगही रे? त तोला कार धसका परही रे। अकास रे। काहे? मैं ओतको नहीं बोल सका। अकास रे, ये माफी नहीं मांग सके। मैं ओतको नहीं बोल सका। ये माफी नहीं मांग सके। अउ ही ढाना ना। आना। चुप बैठ बे बेटा। हाँ। चल यार, अरे यार, अरे यार, जाने अनजाने में का-का लड़की ला दो-दो बात बोल परे यार। अरे यार, गलती तो मोरो रहिसे। चल यार, जाके माफी मांग लेना चाहिए। अरे, माफी मांग लेने से काकर का बिगड़ जाही? ते टूरी पापड़ लेबे बे। आय। माया दे दे, माया दे दे, माया रू। ए प्रीति वाली का रे माया ले ले, माया ले ले, माया दे दे माया रू। ए प्रीति वाली का रे माया ले ले। दारू पी ले, चखना खा ले दू कालू, ये लटर पटर वाले का रे दारू पी ले। चुपचाप नहीं रह सकत। ऐसे किच किच करत हस। ऐसे ना मोर दिमाग खराब हो जाई। कैसे करबे रे? तोर दाई के। कैसे करबे बे? प्रणाम कराओ। चुप बैठ बे। लड़की। हाँ? अरे, ते का बोलत हस, का बोलत हस तैं? अरे, जाने अनजाने में मोरे से गलती होगे। मैं अपन संगवारी मन के चक्कर में जात रहेंव। हाँ। तोला मैं बुरा बोल परेंव। एकर सेती मैं तोर से हाथ जोड़ के माफी मांगत हंव। खुशी रहो बेटा, जीते रहो। अरे यार, अरे यार, माफी मांगे के जरूरत नइ हे। अरे यार, ताली तो एक हाथ से नइ बजे ना। हाँ। ताली तो दोनों हाथ से बजथे। अरे यार, जाने अनजाने में मैं भी तोला का-का दो-दो बात बोल परेंव। ओकर लिए ना, आई एम सॉरी यार, आई एम सॉरी। चल ठीक हे, हम एक दूसर ला माफ कर देथन ना। मैं दोनों झन ला माफ कर देथंव भाई। अउ कुछ बोलना ते बोली डर, नइ तो मोला जाए बर लेट होथे, मैं जात हंव भाई। ए, सुनत हस? हाँ, सुना ना। अरे, हमन तो एक दूसर ला माफी कर डरे हन। हाँ। जान पहचान बना लेतेन त अउ अच्छा होतिस। मतलब? ते कहाँ रहिथस अउ तोर नाम का हे? अरे यार, मैं कोन गाँव रहिथंव अउ मोर का नाम हे, ओकर से तोला का करे बर हे? तोर नाम के कुकुर पालहूँ कहाथे। नाम ला पूछब, नाम ला बताबे। अच्छा, अच्छा, ते मोर नाम जानना चाहत हस? हाँ। सुनना चाहत हस ते सुन भाई, मोर नाम तो सूरज हे, सूरज। मोर नाम ना, मोर नाम हे टमालू, टमालू। का नाम हे? हैं? का नाम हे? टमालू, टमालू। टमालू। यस, यस, यस। बड़े एक नंबर नाम रखेस रे। जी, जी। चुप बे। बड़ जोरदार नाम रखेस यार। आय नहीं। ओ, मोर नाम ला बताओ रे। तोर नाम का हे रे? वाह, मोर नाम नहीं रे। हाँ? चिन्ना स्वामी, मुत्तू स्वामी, रेणु गोपाल अय्यर। यहाँ का नाम हे दादा? अय्या, चीची स्वामी, मुत्तू स्वामी, रेणु गोपालैया। ये हे चीची। ते चुप रहबे कि नहीं रहस रे? मुत्तू। अरे, एकर नाम सूरज, अउ मोर नाम चंदा, तब तो दोनों झन के जमबेच करिही। काला जमही, अतका झन बइठे हो दाई ददा हो, सत्य बताओ, चंदा सूरज ला जमत देखे हो? सूरज आथे, चंदा चले जाथे, चंदा आथे, सूरज चले जाथे। एक आध दिन दोनों के दोनों संघरा दे, हमन माई पिल्ला चले जाबो कर। नहीं जमे, नहीं जमे। ए लड़की। हाँ? अरे यार, ते तो मोर नाम ला जान डरेस, लेकिन अपन नाम ला नइ बताएस मोला। मोर नाम ला के? हाँ। अरे मोर नाम तो चंदा हे, चंदा। चंदा। अच्छा, अच्छा, तोर नाम चंदा हे? हाँ। अरे यार, बहुत बढ़िया नाम हे यार, एकदम फुर्सत से रखे हे तोर बाबूजी हा तोर नाम ला। सुनत हस चंदा? हाँ। अरे यार, एक दूसर के नाम ला भी जान डरेन, जान पहचान भी होगे। अउ कुछ बोलना ते बोली डर भाई, नहीं फिर मैं जात हूँ फिर। ए, सुनत हस सूरज? हाँ, बोल ना। अरे, जब ले आय हस तब ले मैं तोला देखत हंव। हाँ। मन ही मन तोर से प्यार कर बैठे हंव। या चंदा! ते का रोवत हस बे? अरे, टमालू रे! त तोला का होगे रे? वो टूरी कइसे कथे भैया? कइसे कथे? वाह, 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 वाह। ये कामू। कइसे कथे बे? वाह, वाह। मया होगे कथे रे। ये हे वाला? हाँ। आई लुब लुब वाला। हाँ। दरोगा, का अब तो हे? शुरू होगे इकर मया के कहानी। ए दाई रे, हमर आँखी ले बरसे पानी। साले नी तो डरवा के मार डर रे। साला सन रोन लागथे त मुहिल मारथे। चुप बे। हाँ। चुप भाई। ये ले। ए चंदा। हाँ? का बोलस तैं? ते मोर सन मया करथंव बोलथस? हाँ? नहीं चंदा, मैं तोर सन मया नहीं कर सकंव चंदा, नहीं कर सकंव। त मोर सन करबे, आ ले मोर सन कर। आ ना रे, आ ना बे। ये टूरी, ये टूरा ढेरियावत हे, मैं तोर से मया करहूँ। चुप बे! मया वाला। तो कौन री? मन ने डरवा दिए। कौन रे? बोल रही है बे? हे, टमालू। हैं? पीछे देखो, पीछे। अच्छा, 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 तू बोल रही है? कस रे, बड़े घर के बेटी मया करहूँ कथस। ये बोल रही है कि मैं बोल रही है रे? ये बोल रही है रे। पहले से इसको बोल रही है, हम, ये। तोर सकल ला देखे हस आईना में? हमारा घर दर्पण है, इसे दर्पण में देखता। हाँ, हाँ। तोर आँखी डाहन भात देखथस? वो का हे जानथस? कहाँ रे? राजिम के त्रिवेणी संगम। तोर नाक डाहन भात देखथस? वो का हे जानथस? कहाँ रे? जगन्नाथपुरी के लहरा। यहाँ से ऐसा निकला, लहरा चला गया, वहां से वापस आया, लहरा। एक झन आ रिहिस ले, ते 2 मिनट टिकिस, भाग गे। काबर भागिस, जानथस? काबर भागिस? हैं? काबर? वो काम के देखे, ओकर पलई चमकत हे, तेकर सेती भाग गे। भाग गे। हाँ। त बड़ा बोलथस ते। सुनथस सूरज? हाँ चंदा। अइसे मोर अउ मोर प्यार म का कमी हे, ते तैं इनकार करत हस? बता ना बे। ते कमी बोलथस चंदा? हाँ। कमी तोर में नहीं चंदा, कमी मोर में हे चंदा, मोर में। अरे बेईमान, कमी तोर में नहीं हे चंदा, कमी मोर में हे कथे। हमर असन नौजवान टूरा मन के इज्जत ला मट्टी मिला बे। का बतावंव रे। देख चंदा। हाँ? सुनथस? बता। ते कहाँ बड़े घर के बेटी चंदा, अउ मैं कहाँ ये गरीब महतारी के बेटा, ये तोर मोर मेल कभी हो सकथे का? नहीं चंदा, ते मोला भूल जा चंदा, ते मोला भूल जा। त तोर मुंह ले जा, ले टार दे। सुनथस सूरज, प्यार अमीरी या गरीबी देख के नहीं किया जाए, प्यार तो दिल से होथे, वो मोला तोर से हो गे। त ये बिल्कुल कमजोर हे। अरे यार, कइसे समझावंव मैं चंदा ला? एक तरफ ये चंदा के प्यार अउ दूसरा तरफ ये मोर गरीबी। मैं करों तो करों का भगवान? एक ठन डोरी ल धर ले, कोनो जगह पेड़ होही तेमा जाके फांसी रो ले रहता। ये चंदा, मैं एक बार नहीं हजार बार बोलत हंव चंदा, मैं तोर संग मया नहीं कर सकंव चंदा, मैं नहीं कर सकंव। नहीं कर सकत ते भाग यहाँ से। अरे कइसे नहीं करही, बचपन से मोर हर जिद पूरा होए हे। यहू जिद ला मैं पूरा करके रहूं। मया होगे ना तोर संग, मया होगे रे। मया होगे ना तोर संग, मया होगे ना, मया होगे रे तोर संग, मया होगे ना। ओही लगाए तें आँखी मटका के, आँखी मया के राजा, काबर मुस्कुराए? मया होगे रे तोर संग, मया होगे ना, मया होगे ना तोर संग, मया होगे ना। झूम झूम रे के राजा, मस्ती के चाल गा, देख देख जूरा मोरे, होगे हे बेहाल गा। कारी कारी काजर लागे आँखी के कोर मा, तोहे ला सजाए हवा अंग के कोरी कोर मा, तोहे ला सजाए हवा अंग के कोरी कोर मा। गजरा बना के तोला तेरी मझुला हो, मिला के राजा काबर लजाए। मया होगे रे तोर संग, मया होगे ना, मया होगे रे तोर संग, मया होगे ना, मया होगे ना तोर संग, मया होगे ना, मया होगे रे तोर संग, मया होगे ना। का होगे कथे रे? वाह, मया होगे कथे रे। वाह, दैया। ए! ये चंदा। हाँ? तोला अभी भी समझ नहीं आथे तोला? मैं मया नहीं कर सकूं भाई, समझ गेस ना? सुनत हस? बेचारा लड़का एक नंबर हे। ये साला तीन नंबर हे। तें मोर प्यार ला एक्सेप्ट नइ करबे ना सूरज, तें गाँव के तरिया ल देखे हस का? ओमा कूद के अपन मैं जान दे देहूँ। नहीं, अब्बड़ गड्ढा हे वो तो। तरिया नोहे, खदान हे। हे चंदा, तें अपन जान दे दे, कुछ भी कर, मोला ओकर से मतलब नहीं हे। मैं जात हूँ चंदा, मैं जात हूँ। ये सूरज, दादा। मैं तीन तक गिनहूँ, अगर नहीं, समझा, आना ले रे। तो कूद के अपन मैं जान दे देहूँ। समझा ले चंदा। ए, सूरज एक। राह, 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 राह। ये सूरज दो। ये राह, राह, राह। पचरी मुद्रा था, कतका गड्ढा हे ते। ये दादा, ये मूड़ पुरुष हे टूरी। राह, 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 ये देखी उथली होही देखथंव। राह बे, राह बे। रत्ती। ये टूरा के नाव लेके अपन जान ला गंवाथो बे चंदा। आय, ये टूरा तोर से प्यार नइ करही ना चंदा, मैं तोर से प्यार करहूं चंदा। ते मत कूद वो, ये टूरा के सेती अपन परान ला मत गंवा चंदा। अतका पान में यकीन नइ होही। मानिस रे, चंदा मानिस बे। हैं? मानिस हे। चंदा हाथ वहां धरे। यहाँ धरे, यहाँ पे। वहां धरे। हमें चंदा चे कहा था दादा। जय जोहार संगवारी हो, अगर आप मन ला हमर वीडियो पसंद आइस होही, तो वीडियो ला लाइक करो और चैनल ला सब्सक्राइब जरूर करो। और हाँ, बेल आइकन ला जरूर दबाओ, ताकि हमर नवा अवइया वीडियो आप मन ला सबले पहली मिले। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।